Muihki laikra, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia Dawan bila ba wina. Muihki nani, Jisas Kraist ba nahki yawan ra latwan wan kaikisa, yawan nani sut dukiara dus prihnira ai talia hulikira ba laikan. Jisas ba upla sut ra latwan sa. Taya kalatka sat sat, pihni, siksa, natka sut ra witin latwan sa. Upla twisa sat sat aisi nani, Ispel bila aisi, Miskitu bila aisi, Kreol bila aisi, baku sin Inglis bila aisi nani, baku wala wala nani bila sat sat nani aisi sut ra witin latwan kaikisa. Witin upla kau mairin pain, kau waitna pain, kau lalah bri, kau lalah apu, umpira nani an ba sut ra latwan pali kaikisa. Baha mihta sika ai talia hulikira ba upla sut dukiara laikan. An baha baman apia, witin mawan tayara wipan, witin ra yabala laya ni tuhban, upla wi rau sauhkan, man dukiamra, yang dukira. Yawan nani ba witin mapara uba diara.